او شنا، میری طبیعت خراب ہوئی بیٹھی ہے، میں گھر جاؤں گا۔ تھوڑے جیہے رہ گئے نا بابی اج۔ کی ہویا ملنگی؟ میری طبیعت خراب ہے۔ تے دوائی لین کوئی نہ گیا؟ لے جاؤں گا سوانی نوں، دوائی لیاوناں۔ تے اے تاں ویہلی کوئی نہیں، میں تاں آہندی آں ملنگی توں آپ لگا جاویں، اے صاف کرن، چلو دھپ لگ وئی، موسم۔ نہیں، بھلا انہیں میں اپنی سوانی نال لے جاساں۔ اوتھے مر جاواں، چلو ہور نہیں تے حال حال تاں کتے سی۔ تینوں پتہ ہے بھئی آ ویکھ جھڑ بنیا کھلوتا ہے تے اے خراب ہو ویسی، پر گٹوآں وچ پا کے صاف کر کے رکھ لینی ہے۔ تیرا بھلا ہووے، میری طبیعت ڈاڈھی خراب۔ او اٹھی پا شنا۔ اوئے اٹھی پا او۔ ہن کم تے کر لئیے، ادوں آون نوں کاہلا ہوندا ہے تے جاون نوں، اگلیاں دا کم تے مکا کے جانا ہے نا۔ بیٹھی رہ مڑ توں، بیٹھی رہ بھلا وی۔ میں تاں مڑ بھاویں ڈھے پوساں اتھے۔ ملنگی، تینوں پتہ ہوندا نا بھئی اس اتھے آ کے کم کرنا ہوندا ہے۔ توں پچھوں نہ بھج وگیا کر، کسے ہور نوں نال لئی گیا کر۔ بس چپ کر، چل چھورے چلیے۔ او اٹھی، او کرم آ گیا، دھک بڑھ جانی توں آ۔ میں کسے ہور کول پیسے دے کے تے کروا لیساں۔ اور دے چا میں جھاڑو، رکھ چا تھائیں سجا کے سائیں دے نال۔ چلو۔ ہے کوئی ڈھلی جئی، او صرف دند کڈھن تے رہندی ہے، کم دا اینوں ول کوئی نہیں آندا۔ بھئی توں ویلے دا مکا لویں آ تے انہاں نوں گٹوآں چ پا کے میں رکھ لواں، پر تہانوں کی، نقصان تاں میرا ہی ہونا، تہاڈا کی ہونا؟ پیسے میرے لگے ہوئے نیں۔ میں ونج تے نا تلو نال گل کرینی آں، اوہنوں آہنی آں بھئی کوئی ہور بندے رکھ لے انہاں نالوں، اے تاں کسے کھاتے دے کوئی نہیں ہو، انہاں ذلیل کر کے رکھیا ہویا اے۔ او بسم اللہ کراں، کی حال ہے واجد صاحب؟ آسو۔ ہاں۔ ہک گل تاں دس۔ پچھو۔ اے جیہڑا بندہ ہے، او کی سدیندے ہو؟ سنگر۔ نہیں، یار جیہڑا ہو جاندا۔ وائرل۔ ہاں۔ او ہو جاوے، ہٹ کے ہتھی نہیں ہوندا۔ بھائی، اے مجبوری بن، فین فالوئنگ ودھ جاندی، پھر ٹائم دیونا پوندا ہے۔ تے اس واسطے مڑ او تھوڑا جیہا نظام اگے پچھے ہو جاندا۔ میں پرسوں گیا ہم ڈپولے سامنا دے۔ اچھا۔ اوتھے میرا آڑا ہک ٹبر لگدیاں دا۔ اللہ جنت من نصیب کرے یار، اقبال آ پٹواری، میرا ہمسایہ۔ اچھا۔ اوہدے بالاں نوں ملن گیو۔ اچھا۔ اوتھے اگوں میں دی کن لایا نا۔ ہاں۔ تے میں کہا آسو دی آواز ہے بھئی، کوئی مجبوری دسدا ودا ہے۔ میرا گانا چلدا پیا ہے؟ ہاں، کوئی مجبوری دی گل آ۔ یعنی کہ میں وائرل ہو، او گانا میں تینوں سنا دیندا۔ او گانا میں گایا ہے، جیہڑے ساڈے دوست ہین نا پردیس وچ، او انہاں دے واسطے، جیویں کوئی عید آ گئی، اس متعلق او سانگ آئے۔ چل انہاں تے میں دو بول سنیندا۔ ہائے ادوں میں مجبور ہاں، ہائے ادوں مجبور اے۔ ہائے اساں ملے جو نہیں سکدے، ہائے ساڈا سفر جو دور اے۔ ادوں دی مجبوری، ادوں میں مجبور ہاں، ہاں ادوں او مجبور اے۔ اے سانگ چلدا پیا ہونا توں سنیا ہے۔ او اوتھے نال ساز وگدے پئے ہن، سٹوڈیو ریکارڈنگ ہوئی ہوئی ہے، تے اتھے تاں میں ریئل سنیندا پیا، اپنی آواز ہے۔ او کیسٹ اچ چنگا پیا لگدا، موبائل وچ۔ اچھا، توں ہن مڑ دوبارہ کڈھ کے سنیں تے ضرور۔ اک ونگاں والا گانا وی میں تیرا۔ ہاں، او وی بڑا وائرل آیا۔ او وی ہن سناونا ای۔ سنائیں۔ ہاں، تے میں جلدی۔ سن لے بڑا۔ مڑ تینوں پتہ، کوئی بندہ بڑے اوکھے لبھدے جے سانوں سنے۔ پر اک مڑ انج آئی بھئی، گل سن۔ فلم نہ چلا۔ میں فلم نہیں چلاونی۔ ہاں۔ ابے تے امی دی اک قبر لمبنی۔ اچھا۔ تے اگر توں میرے نال قبر چا لمباویں نا امی تے ابے دی، ہاں۔ تیرے میں گانے جتنے گائے نی۔ ہاں۔ سن سیں۔ ہاں۔ سیریس۔ چل میں او آ جاساں۔ کیسٹ اچ سننے آئے، دوئے چوں موبائل اچ سوکھے ہوندے نیں۔ موبائل، توں لکھیں نا آصف کنگ ٹی وی چینل۔ میں کیوں لکھنا ہے؟ تے اوسے ٹائم گانے آ جاسن۔ ہاں۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ اور کیوں توں بڑا بنائی نہیں؟ میرا پتہ کی دل ہے؟ ہاں۔ بھئی رون کے میں گارا بنیساں۔ میں نال گانے سنیساں۔ توں پانی چا لیا کے وچ گھتیں۔ بھائی، میں اے کم نہیں کر سکدا۔ تینوں پتہ کہ جے کسے ویڈیو بنا لئی نا، انہاں آکھنا اے، ویکھو چنگا سنگر اے۔ او اتوں فائدہ ہو جیسی، آکھسن اتنا تابعدار بندہ ہے بھئی ماں پیو دی قبراں اپنے ہتھیں لمبدا ودا، او لاٹا۔ جیہڑے اسی فنکار بندے ہوندے ہاں، آرٹسٹ جیہڑے، تھوڑا جیہا ساڈا کوئی گانا شانا وائرل ہوئے، ساڈی مجبوری بن جاندی، اسی کم نہیں کر سکدے۔ پر ساڈے فین فالوئنگ اے نہیں پتہ ہوندا بھئی پچھے تاں بھکھ توں لیرو پئے کھاندے ہاں۔ توں تاں ہن دیہاڑی وی نہیں کر سکدا۔ نہیں کر سکدا، بہوں مجبور، ایتھے میں بہوں مجبور ہاں۔ اچھا، اے مجبوری تینوں؟ بالکل، اے میں اک تے کم دھندا وی کردا ہے؟ کوئی نہیں کم یار، کی کم دھندا کرنا، جدوں بندے دا کوئی گانا چل جاندا نا، فیر او کم نہیں کر سکدا۔ او اڈ گیا وچارا۔ اچھا، مینوں اک ہور دس۔ ہاں۔ بھئی اے ماہ رمضان تہاڈا فری۔ ماہ رمضان بہہ کے گزاری بیٹھے ہاں تے بھکھ توں لیرو پئے کھاندے ہاں۔ تینوں سوٹ آکھیا لے کے دیویں بھئی، ماہ رمضان توں بعد میرا اے پروگرام، تے میں شادی جانا۔ میں آکھیا مذاق پیا کردا۔ مذاق کدوں پیا کرداں؟ بیڑی بڈیا، عید تے ہی پا لواں تے پروگرام تے ہی پا لواں۔ ہک پروگرام عید توں بعد ڈھیا، مڑ پتہ نہیں پروگرام قسمت تے۔ اگوں محرم تے صفر آ جاسن۔ ہاں، بالکل۔ 2 مہینے او پے جاسن۔ مڑ اگوں ربیع الاول آ جاسی۔ تریا مہینہ او پے جاسی۔ کوئی نظام چلیا ہی رہنا، باقی جتھاں تک پروگرام نہ ڈھیوے نا، ساڈیاں باہیں ایتھے ہوندیاں ویسے مار ٹھاں۔ تے فوتگیاں تے وین آکھیا کر۔ نہیں، اوہ وی نہیں آکھ سکدا یار، مجبور آں۔ ابا جی کہ میرا گانا اگوں آ جاندا، میں مجبور آں۔ سمجھدا کیوں نہ پیا؟ توں ڈھیر سارا مجبور، میرے لتھے ہوئے پئے نیں اک سوٹ۔ نہیں، اوہ کو نہیں پورے ہونے یار، یعنی کہ جواب ہے نا۔ جواب کوئی نہیں، سوٹ تے تینوں میں دیندا پیا۔ دسیں کسے نہ بھئی سنگر میرے کو کپڑے منگے آن، پتہ کڈی بےعزتی بن جاندی ہے۔ بندیاں وچ ساڈا بھرم تے عزت ہوندی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، تہاڈے تے وی بندہ جیندے تے سورت فاتحہ پڑھ لوے، جیہڑی تہاڈی حالتاں ہوئی ہوئیاں۔ بالکل ایہ حالت۔ چل ٹھیک ہے، میں چلدا ہاں یار۔ اوئے، ونگاں والا تاں گانا سناویں آ چا۔ اور ابا جی سن لے۔ تے رہن دے، مڑ منگالی پے جاونا تاں۔ یار، تینوں دسیا وی آ، ہن توں اجے پیا نا بھئی شام تائیں ایہ گڈی نہیں ڈیونی۔ اساں سیالکوٹ جاونا، اتنا کم تاں ہا کوئی نہ۔ انجن دا کم نکل آیا ہے۔ بھائی، تسی جیہڑے مستری ہو نا، تہاتھوں اللہ ہی پناہ منگے۔ خیر ہے، میری گڈی لیا کے میں اتھے کھلاری ہے بھئی ایہ تھوڑا جیہا نا ایہدا کلچ پلیٹاں دا کم آ، بھئی اس نوں تھوڑا جیہا کو سدھا پدھرا کر چا۔ ہن توں نال انجن دا کم کڈھ وکھایا۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ اچھا۔ تقریباً۔ چلو ٹھیک ہے، میں چھوہر نوں دے کے گھلداں پیسے، تے جتنا جلدی ہو سکے اتنا جلدی کریا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں بھئی چاچا ملنگی، توں مینوں ایہ دس۔ سدوایا ہے جی، میں تے اس توں آیاں۔ ہاں، تے سدوایا ہے تے میں اوہا گل کریندا پیاں بھئی ایہ دسو، کسے دکھ سکھ تے تسی آئے ہو، تہانوں میں ناہ کیتی ہووے؟ نہیں جی، نہیں، نہیں، نہیں۔ ہیں؟ نہیں جی۔ میں تہاڈا حیا کیوں کریناں، کو پتہ ای؟ بھئی توں میرے پیو دا خاص نوکر آہیں، تے میں اس گل دا بڑا حیا رکھدا۔ جی ہاں۔ بڑا شرم کردا۔ جی ہاں۔ تے جے میرا نقصان ہووے، جی ہاں۔ تاں مڑ اوہ تہانوں چنگا لگدا؟ نہیں جی، اوہ ساڈا نقصان ہے، جیہڑا تہاڈا نقصان ہے ساڈا۔ تینوں اس گل دا پتہ کوئی نہیں، جیہڑے تسی غریب لوک ہوندے ہو نا۔ جی ہاں۔ تہانوں پتہ ہوندا ہے دیہاڑی کرنی ہے تے کر کے شامی اساں کھا لینا۔ جیہڑے اسی زمیندار ہونے آں، سانوں بےعزتی ہوندی ہے کسے دے اگے انج ہتھ کرون۔ جی ہاں، جی ہاں، جی ہاں۔ اسی تہاڈے نالوں ڈھیر اوکھے ہونے آں۔ اسی تاں پن لینے آں، تسی پن ای نہیں سکدے۔ ایہ کنکاں کھلیاں نا۔ جی ہاں۔ تہانوں ایہو ہے بھئی ایہ کنکاں اس دیاں ہو گئیاں تے کئی کھلواڑ تے کئی گڈیاں تے رجیا پیا۔ ہاں۔ ایہ کنک دیاں پیسیاں چوں پتہ نہیں کتنیاں بندیاں نوں اساں کارے کیتے ہوئے ہوندے نیں۔ جی ہاں، بالکل۔ کھاد والے نوں۔ سارا تہانوں پتہ ہے۔ جی ہاں۔ اس گل دا تہانوں چانن اے۔ جی ہاں۔ ہن اوہ میری سر اتوں موسم خراب ہویا کھلا۔ جی ہاں۔ تے جے ہو سکیا بارش آ گئی تے لوڑ نہ جاسی۔ او جی، میں تے سینا سوانی نوں میں آندا آہی، میری ہو گئی ہے یکدم طبیعت خراب۔ او میں مڑ دے ڈاکٹر تے وگ گیا۔ او توں تاں وگ گیا، سوانی تاں ٹھیک آہی آ۔ او جی، مڑ سوانی نال ہوندی ہے، مڑ میں بیمار اتھے زیادہ ہو جاواں تاں مینوں تے چاون والا ہے نہیں کوئی۔ سوانی تیری ڈاکٹر سرجن لگی ہوئی جس تیرے نال ہوونا؟ اوہنوں تاں توں کم از کم چھڈ جا یار۔ او جی، غلطی ہو گئی، غلطی۔ مرضی ہے تہاڈی، میں چاچا تہانوں کی آکھنا؟ نہیں جی، غلطی ہو گئی، ہن میں مڑ گھلیناں سوانی نوں تے میں نہیں، ساڈے گھر ہن کوئی ڈر آ؟ نہیں، نہیں، کوئی ڈر نہیں، اللہ معافی، کوئی ڈر نہیں۔ اوہ اگے چھری راہ اساں کھائی نہ ویکھی ہوئی۔ بھائی جناب، کوئی ڈر نہیں، او ساری زندگی اتھوں نہیں کھادا سا۔ پر نہیں چاچا ملنگی، مینوں ہن گل چیتے چ آ گئی۔ سچ گل بنی ہوئی ہے بھئی جیہڑی پہلی تے دوئی سوانی ہوندی ہے نا، اوہ ڈھیر پیاری ہوندی۔ اس گل دے شرے آنگ نا، ایہ پہلی نالوں تینوں ایہ ڈھیر پیاری ہے۔ اوہ ہا نا ماسی مونڈا، اوہ سارا سارا دن ساڈے آ رہندی آ۔ جی ہاں، جی ہاں، جی ہاں۔ ایہ گل تہاڈی صحیح ہے۔ سمجھ آئی کہ کائی نا؟ ٹھیک ہے جی، میں جی ہن لے کے آ جاناں سوانی نوں تے میں صحیح کریناں۔ ہاں، ہن میں آرام نال آکھیا ہے تے جے ہن وی میرے آکھے تے عمل نہ ہویا نا تے مڑ میں بھل جاساں بھئی توں میرے پیو دا پرانا نوکر آہیں یا خاص نوکر آہیں۔ نہیں جی، میں ہن لے کے آناں۔ ہاں، جا۔ ہن لے کے آناں۔ شہناز۔ جی۔ ایہنوں چا کے گٹو چ پا چھوڑیا، تے تلوں تے میرے کپڑے آئے پئے نیں، تے ٹیوب ویل تے اوہ دھو سٹیا۔ میری بھین، چلو، ٹیوب ویل چلی کھلوتی ہے۔ تینوں پتہ میں گھر مشین لواواں تے تینوں گھر سد لواں، مشین لا چھوڑیا۔ میں کیہا چلو اتھے ستھرے دھوپیسن، سرف وچوں صحیح طرح نکل جاندا ٹیوب ویل تے۔ ٹھیک ہے، دھو دیندے آں۔ تے جیہڑے تلوں دے کپڑے نا، انہاں نوں نیل لا چھوڑیں چٹیاں نوں۔ چلو ٹھیک ہے۔ ہاں، تے گھر والا کدھر گیا ہے؟ ہور باہر گئے۔ اوہ تے وی خیال رکھیا کر۔ اج تینوں پتہ سوانی مرد توں علاوہ ہی کوئی نہیں ہوندی۔ تے عورت ہی عورت دا درد سمجھ سکدی، دوآ کوئی نہیں سمجھیندا۔ تے بڈھا بندہ ای، چلو اوہنوں آکھیا کر توں اپنا دوائی شوائی کر، علاج کر، تے توں چلو ایہو رل کے تیرا گھر تے چلدا پیا نا۔ جی۔ تے تینوں ایہ وی پتہ میں تینوں پیسے ودھ دینی آں، گھٹ نہیں دیندی تنخواہ توں۔ جی۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک باجی، کم مکا دیندی ہاں۔ ہاں، چل انہاں نوں گٹو چ پا، تے پا کے تے انہاں نوں سٹ، تے میں ویندی پئی آں گھر۔ تے بس شامی اک چکر لاویں، کو تینوں خرچہ پانی دیساں میں۔ ہوئے اللہ میریا، کی کراں؟ لڑ وی نہیں سکدی ہاں میں، نہیں پتہ نہیں اللہ کیہڑی کھیڈ وچ ہوندا ہے۔ اللہ ناراض نہ ہو جاوے، آپ ہی سر تے کھلو کے کرینی ایہدے کول کم۔ ڈھول جے نظر نہ آوے، سنجا سنجا گھر لگدا اے۔ ہن تاں مینوں رسن دے ناں توں ڈر لگدا اے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ کی حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ طبیعت صحت؟ ٹھاک۔ ٹھیک ہے؟ ہاں۔ کی بݨیا، بھوں تاں نہیں چوری ہو گیا؟ کسے بندے یار بھوں چایا، سمجھ نہیں پئی آندی۔ بھائی، میں تے ڈھور ہی کوئی نوں۔ میں تے نہ جاواں، میں تے رات تینوں ویکھیا کھلوتا، تے نالے مینوں دس پئی بھائی، تیں دیا بݨیا۔ اوندی تساں کرنا ہے اٹھ کٹھ، تے جیڑھا پروگرام ہے نا، جے اگر ہو گیا باہر، تے تیری میں لڑائی پا جانی، مڑو بھرا وی کائے نوں رانے۔ پہلی گل تے اے ہے پئی، بھوں کسے چایا تے بندہ جیڑھا ہے نا، او توں ڈھونڈ کے مینوں دینا۔ میں ہن اے۔ دوجی گل اے ہے، توں پاگل تے نوں ہو گیا؟ او بھائی، ایڈا سارا او بال ہے، اس باہر کیویں جانا؟ او بال باہر نہیں جانا، پروگرام تے اٹھ کٹھ تے کوئی پروگرام کرنا نے۔ تے یار، میرا جو گانا وائرل ہویا تے میرا ہن علاقے ناں چلدا پیا، سنگر آصف علی۔ تے یار، پروگرام تسیں میں نہ ݙیسو تے کون ݙیسی؟ ماہ رمضان دا مہینہ، تینوں پتہ کہ مہینہ ہو گیا گھر بیٹھے آں، بھوک تلی روپے کھاندے آں، نہ دیہاڑی کرنے چ، نہ کوئی کم کرنے۔ جے کوئی دیہاڑی کرساں تے بندے آکھنا ہی لو، آ چنگا سنگر ہے، ہن تک گانے آکھ آکھ کے جے کوئی ناں بنے نے، اتھے دیہاڑیاں کردے ودے ہیں۔ بہوں اوکھا وی تے پائے گئے آں۔ نہ اگاں چوں نہ پچھاں چوں، باقی میں نتاری گل ہے، کوئی پروگرام جیڑھا تہاڈا نا۔ نہ یار، او تے تیری گل ٹھیک ہے۔ پر میں سوچدا ہے پیاں، اساں سداؤساں مہک ملک نوں۔ بیڑی تاں بوڑ پر مہک ملک دی، جے اودے پیسے تساں اتنے دینے نو، او تسی او میں 10,000 دے چھوڑ۔ اسی سداؤساں مہک ملک نوں، پر ہن جیڑھا ہے نا۔ اگلا مہک ملک نوں، 10,000 مینوں دیویں، جے او 5 لاکھ دینے تے میں تے پروگرام کر چھوڑنا ہے۔ پروگرام کینسل ہویا کھلوتا ہے نا۔ کیوں؟ سنن چ آندی پئی، ساؤنڈ تے بڑی پابندی ہے۔ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ میرا ہے بیلی، او پڑھدا ہے محفلاں، آ ختم وغیرہ پڑھدا، اوندا کوئی ایڈا سارا ساؤنڈ ہے تے میں چا لیساں تے بیٹھ کے پروگرام کر۔ چھوٹے ڈبے تے کوئی نہیں پابندی، وڈے ڈبیاں تے پابندی ہے۔ پر ہک گل ہے، دینا روپیہ تینوں 3,000 ہی میں۔ توں او 3,000 دے، پر پروگرام دے او بھیا، اے اینڈ ہویا پیا، ماہ رمضان دا مہینہ، تینوں پتہ بہہ کے کڈھیا سارا۔ تے دوجی گل، اگلے 10 روز اللہ اللہ کر کے کڈھدے پئے آں۔ دوجی گل، ہاں۔ میں صرف لئی مہک ملک دی اجازت۔ ہاں۔ سنگر سونگر دی میں کوئی نہ لئی ہوئی۔ او مڑ پیسے الگ توں لگ جانے نو۔ تے او پولیس پے گئی ہے، جو وی او سین مڑ تیرا۔ بھائی، پولیس والا سین ہی کوئی نہیں، نکے ڈبے تے پابندی ہی کوئی نہیں۔ توں بے فکر ہو کے پروگرام دے تگڑے، مڑ توں چساں ویکھیں، ہک بس۔ رنگ بھر دیساں، کی ہو گیا؟ میں جا کے گل کرنا گھر وچ۔ پولیس شولس دا جیڑھا رولا ہویا، او توں مکانا ہے۔ چلو، وی میرے والا آ گیا۔ تے ہک ہور بھائی، پہلے کوڑیاں کیتیاں نا، بعد وچ مٹھیاں لگدیاں نو۔ ٹھیک ہے، ہن میں تینوں کوئی گل نہ کراں، تے کل نوں میں تینوں آکھاں، توں آکھ، نہیں، نہیں، تیری میری اے گل ہی کوئی نہ ہوئی۔ اجے کی گل رہندی ہے؟ 3,000 تینوں میں لے دیوانا۔ ہاں۔ اتوں جیڑھے میں لواں، او میرا سین ہے۔ اچھا۔ تے جیڑھے تینوں اتوں ڈھیون نو، ویلاں دے یا اتوں تیرے وگاون نو، ہاں۔ 100 چوں 30 میں لے لینے نے۔ تے مینوں کی بچیا؟ ہن توں مینوں اے دس، 3,000 جو بنے، ہاں۔ 100 چوں 30 میں دیویں، پچھے کتنے بن گئے؟ یار، او وی لے لئیں، پر پروگرام جیڑھا نا لے، ایویں نالوں چنگا ہی ہے۔ چلو، پروگرام میں ہو گیا، تیرا ہو گیا بڑیا۔ ٹھیک ہے، مہربانی۔ پر جیڑھی شرطاں میری ہے نو، اے یاد رکھیں۔ ٹھیک ہے۔ تے اگاں توں کوئی ہور وی پروگرام چاہیدا ہووے، ایہو شرطاں، ٹھیک ہے؟ تے جیڑھا ایڈوانس دینا ہے، او وی ادھو ادھ ہونا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے سوٹ تے جتی او وی توں لے کے دینی ہے مینوں۔ اینیاں ڈیمانڈاں تے کنجر ہی نہیں کریندے جیڑھے پروگرام دیندے ہیں۔ چلو، پروگرام نوں لینے مانگا، کوئی پہلی گل۔ انہاں نوں کی حال حال پئی کھلی ہے؟ میں آکھیا وی آ چھوہر نوں، بھئی انہاں نوں نا چوگ شوگ پا کے کدے ہی نکلیں۔ تلو، گھر کیوں نہیں آیا؟ تے توں ڈیرے تے کیوں آئی ہیں؟ تے مینوں تیرے نال کم آہی تے میں آئی آں نا۔ تے میں گھر آ نہ جانا؟ تینوں پتہ ہے، مینوں کپڑے لے کے دے، عید دے تھوڑے دیہاڑے ہو رہ گئے نے باقی۔ تینوں پتہ بعد وچ درزیانیاں سی کے نہیں دیندیاں، او آہندیاں نے، لے، ساڈے کول رش ہے پیا۔ اج کتنے دیہاڑے تینوں آکھن لگی، توں آہنا اج تے کل، اج تے کل، اج تے کل۔ ماہ نور، ہک تینوں میں اج گل دساں۔ جے سدھی گل کر بھئی میں لے کے تینوں دیونے کوئی نہیں۔ اے گل نہیں۔ جلے کپڑے منگیندے نے، تیرا چہرہ ہی ہور ہو جاندا ہے۔ عید ہوندی ہے بچپن وچ۔ ہاں، بڈھیپے وچ تے ماں مٹی کھا کے پا لیا کرو۔ ادوں عیداں نہیں ہوندیاں۔ کدی سوچیا ای، ساڈا ماں پیو، ساڈے بہناں بھرا، سانوں چھوڑ کے وگ گئے۔ تے دوئی ساڈے ملک دی جیڑھی حالات ہوئی کھلی، ساڈے ویکھ لا کتنے مسلمان بھرا جیڑھے شہید ہوئے۔ تے تہانوں عورتاں نوں اس چیز دا کوئی نہیں ہوندی، تہانوں ایہو ہی ہوندی ہے بھئی عید، عید، عید۔ صحیح گل ہے۔ تے نہ پریشان ہو، میری گل سن، سریوں وڈھائی آ نا، تے میرے ذہن وچ ایہو آ بھئی سریوں دا ریٹ چنگا لگ جاسی۔ اے توں مینوں اے دس، جدوں نی میں کپڑے جتے منگاں اودوں۔ ہن اس دا ریٹ چنگا لگدا نا، تے ماہ نور میں لے دیونے آں تینوں وی کپڑے۔ سریوں دا ریٹ ڈھہ گیا، میں بڑا پریشان آں۔ گڈی ہے تے او ساڈی کھلی ہوئی ہے مستری کول۔ اس نوں میں آکھیا تھوڑا جہا کم آ، او انجن کھول کھلا، انجن دا تینوں پتہ ڈھیر سارے پیسے لگدے نے۔ اگوں کݨکاں تے اجے انہاں نوں لیٹ ہے۔ او تیری گل بالکل ٹھیک ہے۔ ہن میں کپڑے نہ لواں نا، ساریاں پتہ کی آکھنا، ویکھے نوں تلو کپڑے کوئی نہ لے کے دتے۔ میری گل سن۔ ساڈے نالوں وی نا بہوں غریب ہی نی۔ تینوں تاں میری آس ہے نا، بھئی مینوں سائیں لے کے دے چھڈنا۔ او لوگ وی ہن جنہاں نال اللہ توں بغیر آس کوئی نہیں، جنہاں دے سر تے کوئی نہیں۔ انہاں وی تاں عید گزارنی ہے۔ تینوں تاں پتہ ہے میرا سائیں ہے، مینوں لے کے دے چھڈسی۔ تے توں نہ دل بھیڑا کر، میں تینوں لے دیساں کپڑے۔ توں نا بہہ جا، اگاں گھر چلیے، اتھے ڈیرے تے نہیں آونا توں اج توں بعد، ٹھیک ہے؟ بہہ جا۔ چلو ٹھیک ہے۔ ہنی شنی ہے؟ ہاں جی۔ کی حال ہے؟ ٹھیک۔ کرنٹ وچ؟ سنا۔ ٹھیک۔ ہور سنا۔ کی کریندی ہن؟ ہاں بس، کدی لوکاں دا کم کر لے، کدی اپنا کر لے۔ چل بھائی، آ انہاں دا کم کردی آں، تلو ہوراں دا۔ تلو ہوراں دا کم کردی؟ ہاں جی۔ ہاں۔ میں آکھیا چلو گھر والا تاں کردا کوئی نہ، بیمار رہندا، میں آکھیا چلو توں میں تے سائیں تیرا ملنگی نہیں؟ ہاں جی۔ ہاں۔ میں آکھیا چلو انہاں کول کم ہوندا کوئی نہیں، بیمار جیہڑا رہندا، میں آکھیا چلو۔ نہیں، ملنگی صحیح آ، کم دا بندہ آ، مڑ او طبیعت خراب رہندی سو۔ جی۔ میں آکھیا کتنے بال ہین نی؟ دو۔ اک ایہہ چھوہر اے؟ ہاں جی، اک کڑی، اک منڈا۔ ہن تلو ہوراں نال کم کردی؟ جی۔ چلو ٹھیک ہے، گل سنو۔ دو ترے دیہاں تک گھر چکر ماریں۔ جی۔ میں اپنے گھر دی نوں آکھساں کوئی کپڑے شپڑے تیرے کان کڈھ رکھسی، ہیں؟ چلو ٹھیک ہو گیا۔ ہاں، تے پیسے وی دیسی، بالاں کان لے لویں۔ چل گزارا جو کرنا ہے گا تو میں تاں کر کے کر لیا۔ او نہیں نہیں، محنت وچ کوئی عار نہیں۔ توں کیہڑا منگدی ودی کسے کولوں؟ ہن منگ کے بندے کھا ہی لیندے۔ تے محنت نا کردی ودی۔ محنت اپنے ہتھاں دی کسری ہوندی، بندہ کر کے کھا لے۔ ہاں، تے مڑ کیہڑا رولا ایہدا؟ کوئی نہیں۔ چلو ٹھیک ہے، تے ملنگی نوں ڈھیر تاں نہیں سو طبیعت خراب؟ ہاں، زیادہ ہی کافی عرصے توں بعد میرے کول ہوندا کوئی نہیں، میں آکھیا چل کر کے کھا لیندے۔ تے ہے سو کی، رولا کی سو؟ رولا میں کھنگدا ہے؟ ہاں، کھانسی ہوندی سو، تاپ شاپ رہندے سو۔ ہیں؟ ٹی بی شی بی تے نہیں؟ ایہہ ہن نہیں پتہ۔ ایکسرے کرایا ہے؟ جی۔ مڑ؟ او مڑ دوائیاں کردے پئے ہاں، اللہ کرسی صحیح ہو جاسی۔ تے سرکاری ہسپتال وچ ہن لے جاؤ تے مفت دوائیاں نے اج کل۔ دوائیاں تاں کردے۔ کپڑے کوئی اپنے گھر دی نوں آکھی جاویں، سانوں دے دین، میرے تاں رہن دے، میرے بندے واسطے کوئی دے دیوے۔ ملنگی کان؟ جی۔ چلو میں اس کان کو چادر چولا جیہڑا ہے نا۔ جی۔ او میں تاں شلوار قمیض پہننا، تے او بڈھا بندہ، میں مڑ پیسے دے جاساں۔ جی۔ تے او لے لویں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو گیا۔ تے آ اتھے ہتھ نہ لاویں، اوہدے وچ کرنٹ ہے، پائپ دے وچ۔ ہاں جی بھائی جان، ویڈیو تاں بن کے آ جاسی او، کوئی نہیں مسئلہ، اللہ پاک عزت دتی، اللہ دے لکھ لکھ احسان ہین۔ تے باقی چلو عید دی ویڈیو بنا گھلنی آ نا، میں گھل دیندا، نو ٹینشن۔ کیہڑے گانے دی بنا کے بھیجاں؟ اک تاں جوں دا بندہ وائرل ذری ہک ہو گیا تے بندے آہندے ویڈیو بنا بنا گھلو فری، ایہہ نہیں آہندے 500، 1000 روپیہ اکاؤنٹ گھل چھوڑیے۔ پتر، کی حال ہے؟ ٹھیک چاچا، کی حال ہے؟ توں سنا، ٹھیک ہے؟ اتھے بہہ جاواں میں؟ نہیں نہیں، بہو بہو بہو۔ او حال ہے۔ اج کیویں کیویں پھر رہے ہیں؟ او میرا پتر، او جیہڑا مجبور بندہ ہووے، او مڑ انجے ہی آندا ہے۔ ہاں، مینوں بار بار میرا گانا ہکو آ جاندا، میں مجبور۔ اتھے اج ہر بندہ مجبور ہے۔ کی دساں تینوں میں چاچا؟ کی گانا میرا وائرل ذری ہک ہو گیا ہے، ہر بندہ آہندا مجبور آں، میں مجبور آں۔ توں سنیا ہونا گانا میرا، میں مجبور۔ اسے گانے دے پاروں تاں میں آیاں۔ ہاں، ہور سنا، صحیح گانا ہو گیا؟ اللہ دا شکر۔ سارا سنیا؟ او میں سارا سنیا تے ہر ہوٹل تے۔ ہائے ہائے ہائے۔ آ وی سی آر جئے تے۔ وی سی آر دا دور ہی وگ گیا چاچا، کوئی ٹی وی نہیں، ایل سی ڈی تے، ایل سی ڈی تے۔ ہاں، اوہدے وچ ہوندے۔ تے پتر او میں رپورٹاں کراونیاں۔ اچھا۔ تیرا ناں سنیا، اللہ تینوں بہوں دے چھوڑیا۔ ایہہ بس اوہدی کرم نوازی۔ تے مینوں کو رپورٹاں جوگے پیسے دے۔ پیو تیرا بہوں چنگا ہے۔ پیسے؟ ہاں، تے مینوں پیسے دے کو۔ ہائے چاچا، تینوں میں کی دساں؟ میں آپ بہوں مجبور ہاں چاچا، اس گلوں۔ جوں دا گانا وائرل ہویا۔ ہاں۔ اگے کر لیندا ہموں دیہاڑی شیہاڑی، ہاں۔ دکان تے کم کر لیندا ہموں۔ ہاں۔ کوئی دیہاڑی لگی رہندی آ، ہن اوس وچ وی کوئی نہیں۔ جے بندہ باہر نکلدا، بندے کیمرے آن کر لیندے آ، ویکھو سنگر ودا نے۔ جے کر او کدی دیہاڑی کردا پیا مینوں ویکھ لوے، انہاں آکھنا ایہہ سنگر دا حال ہے تے کردا اتھے دیہاڑیاں۔ ایہہ پتر، ایہہ تیرا ایویں گانا وائرل ہو گیا؟ گانا تاں وائرل ہو گیا، جیویں گانا وائرل ہویا، اگوں آ گیا ماہ رمضان تے مہینہ ہو گیا، 20 روزے گھر بہہ کے گزاری بیٹھا۔ نہیں چاچا، لوڈ دے پیسے وی جیب وچ۔ ہن اک بندے نوں ترلے کردا بیٹھا ہموں پیکج لوا چا۔ تیری تے رپورٹاں تے مڑ چلو 1000، 1200 لگدا تے میرے کول تے ہک دا کوئی نہیں اس ٹائم۔ ایہہ ایویں چٹ کپڑی تے ایہہ چٹ کپڑی دے پچھے جیہڑے حالات چلدے پئے نے، ایہہ میڈیا والے کی جانے۔ ہاں۔ جے انہاں نوں احساس ہوندے نا ساڈے تے کیہڑیاں گلاں۔ میں تاں آکھیا بہوں نوٹ ہین نی کول تے۔ اللہ دا بڑا نیک بندہ ہے، نیک تاں نہ، اللہ دا بڑا اوہنوں مکھی آکھو بندہ ہے۔ اس میرا تے کڈھیا کولوں۔ اس آکھیا توں کر گانا، تیری آواز چون، ایویں دکاناں تے کم کردا ودا دھکے لینا ہے۔ ہاں۔ توں وائرل ہو جانا، جو پروگرام تینوں لگنا، جو پروگرام تے توں ایویں مہینے وچ کوٹھی، گڈی تے ایویں پتہ نہیں اس کی کی خواب وکھا چھوڑے۔ بوڑھی توں چوری دو بکریاں بھائی والی تے، او تے ویچیاں منڈی جا کے، انہاں نوں آکھیا تہانوں پیسے واپس دینا۔ ہاں۔ اوتھوں چڑھیا لگا گیا لاہور سٹوڈیو، ریکارڈنگ تے کیتی۔ ہاں۔ اتھے ہی کیمرہ سد کے ویڈیو تے کیتی، گانا اپلوڈ تے کیتا اپنے چینل آصف کنگ ٹی وی تے۔ اچھا۔ گانا ہو گیا وائرل۔ ہاں۔ ہن نہ اگاں چوں تے نہ پچھے نوں، جنہاں نال بکریاں بھائی والیاں، او بوہے تے بیٹھے نوں۔ ہاں۔ تے میں ملکھاں دی ڈھاریاں تے ڈینہہ گزاردا وداں کہ مینوں بوڑھی بہوں لتریشن کرنی ہے۔ میرا پتو تاں دوتو ہویا نکلیا ہے، میں تاں آکھیا چون ہوسی۔ بس تینوں کی دساں چاچا، اے بس نہ ہی ہور کجھ نوں اس ٹائم۔ میرا پت کو۔ توں دعا کر کوئی اللہ پروگرام دیوے۔ میرا پت۔ مڑ انشاءاللہ تیرے نال وی کوئی تعاون کرساں۔ کوئی دیہاڑی دپا کر لا، کسے دے نال سیری رل۔ کاش میں کر سکدم تے کیڑی گل آ، جے اتھے بیٹھا ہونا ہے۔ پیکج لوا لواں میں دیہاڑی کر کے۔ واہ چاچا، جنے رپورٹاں دا پیسہ لئی تے مساں توں تنگ ہاں۔ پتہ نہیں جنو کہڑے پاسے نکل گئی ہے۔ ہن میں کتنی ویری آکھیا ککڑی اندر ڈھک کے تے آئے، کنڈی لا چھوڑی کر، ہک دو وار بلے یا گدڑ پا جاسن۔ ٹھیک ٹھاک بالا، اپنا حال سنا، ٹھیک ودا واجد؟ ٹھیک، ماشاءاللہ، تہاڈی تے سروں چون ہو گئی۔ ہاں، میرا ویرا۔ اچھا، انج آ وے میں پچھلی ویری نا، ہاں، اتھوں لئی بازاروں۔ اچھا۔ بازاری سروں دا میری بھین کیڑا ہوندا ہویا؟ ہاں، جیڑھی گھر دی۔ اس ویری میں نیتی کھلوتا بھئی میں جیڑھی ہے نا، کسے گھر رکھی نا۔ ہاں۔ او مڑ مینوں دسیا شہباز ہو۔ ہاں۔ اوس آکھیا، نورو بھئی تے تلو سروں لائی ہوئی آ۔ ہاں۔ تے کل انہاں ہارویسٹر لائی ہوئی آ، تے انہاں گھر چ سروں، میں آکھیا مڈھ پاد مک گیا۔ او بھلی انج ہے، ہاں۔ بھئی 10 ایک ٹوپے نا، تو مینوں سروں دے دیونے۔ 10 ایک ٹوپے؟ ہاں۔ او کیوں؟ او میں میری بہن جیڑھے 2-3 کلے نا، ہاں۔ انہاں چھٹ لیساں۔ ہاں۔ تے اگلی واری مڑ اپنا بی میرا ہو جاسی۔ او میرا بھرا، گل تاں مشکل لگدی پئی ہے۔ تے توں ہن دا تاں گزارا کر لے تے بی دا کدوں ہور دا پتہ کر لے۔ او میرا بھرا، چلو اینج کر۔ بھاویں 10 من چا لا، 3 من چا لا، 4 من چا لا، 5 من چا لا، پر اے ہے وی چا لویں تلو کول پچھ۔ چل۔ میں اوہنوں کوئی گل کرنی۔ او ہک کڑما تے بہوں کڑما بندہ ہے۔ او تینوں پتہ ہے، بھاویں کڑما ہووے، میرے تے سر دا سائیں ہے نا۔ میں اوہدے پچھے بغیر نا کوئی ایسا کم نہیں کر سکدی۔ اس وت آکھنا، توں بڑا پھج کے دے لئی آئی۔ کیونکہ مرداں دے کم ہن، رناں دے کم ہوون، کوئی میرے وس وچ ہووے، کوئی رن آ جاوے تو میں کر چھوڑینی، کوئی مرد آ جاوے تو۔ پائی ایک تے تھڑکا کے رکھ سٹے۔ پیسے دیساں میں تینوں۔ پائی ایک دا کی کرنا ہے؟ ہیں؟ پائی ایک دا کی کرنا ہے؟ او پائی، پائی۔ پائی، اچھا۔ 4 ٹوپے۔ ٹھیک ہو گیا۔ توں اینج کر نا، بھاویں پائی آہندا پیاں، بھاویں 4 ٹوپے، بھاویں 5-6 ٹوپے، اسے کول ہی لینے نیں، میں کوئی نہیں۔ اوئے نورو بہن، جیسے توں پرنی کے آئی ہیں نا، ہاں۔ ساریاں ساں تینوں ویکھن آئیاں نا، آکھیو نے بہوں سوہنی قسمت ایسوں، بہوں سوہنی قسمت تلو دی، کہریاں اکھیں سوہنا رنگ تے اے حال حال تھیں چ پے گئی آ۔ پر جیویں ہٹدی رنگ کڈھدی، خدا دی قسم ہر سوانی آہندی، وے منہ دے وچ وی نہیں کریندی۔ ایڈی لائن توں ہے نا۔ کان پچ صحیح ہے۔ نہیں، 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 گل سن، اے تیری عادت ہے، توں گل کریندا پیا ہے۔ جنہاں نال میں صحیح ولیندی ورتیندی ہاں نا، تے انہاں نوں پتہ ہے میری۔ کیڑیاں نال ہو؟ تینوں ہن نہ کر چھوڑیے۔ گھر والے توں علاوہ میں کوئی ایسا کم نہیں کردا۔ توں گھر والے نوں بہانہ، توں جس نال مینوں پتہ ہے۔ کی تینوں؟ گل سن نا میرا بھرا، اج توں بعد ایہہ گل کیتی ہوئی نا، بکھی پویں نہ وے تو صحیح آندے پئے آن بھئی، بھائی سدھی گل ہے، میں اپنے سائیں توں علاوہ ہک قدم ہی کوئی نہیں ٹرنا۔ اوس جویں آکھنا میں اوہ کرنا، اوس اگر آکھے۔ اساں اینوں تے تینوں لگدے توں مطلب دیو کوئی نوں۔ ہیلو۔ کدی کسے نوں مطلب دتا ہی؟ اے اپنی سوانی دے نا، دوئے تے نا ڈائیلاگ بولے کر۔ اے تیری سوانی اس طرح کریندی، تینوں گھر۔ میری گھر دی لکدی نہیں وچاری۔ تیری۔ بھئی نہ جا، منہ دی مٹھی ائی، منہ دی مٹھی ائی۔ تیری سوانی نا تینوں گھر آئی ڈی کارڈ تے سالن دوجی وار نہیں دیندی۔ تے توں میرے تے گلاں کرے۔ ہوویں نا، کسے دے نیڑے وی نہیں لگدے۔ مطلبی نہیں نا، دل دے صاف ہوندے نیں۔ ہاں۔ ہن ویکھ نا گھر والے توں چوری تینوں دے چھوڑاں ہاں، وت میں ہاں بہوں چنگی۔ اگر اپنے سائیں کول پچھنا تے وت میں ہو گئی ماڑی۔ پتہ نہیں کیڑیاں تینوں ٹھٹھے وچ میرے گلے کریندیاں، اج توڑی میں تے کسے نال نہیں بنائی۔ ہوئے ہوئے ہوئے، بندیاں دے شعور پھٹ گیا، بندیاں دی سوچاں ویکھو۔ ہن تاں بھائی ہک دوئے دے مگر انج بھجدیاں ہن نا، جویں سید آلیاں دے ٹائم بھجدے ہن۔ جاندیاں ویکھ توں۔ کی بنیا کی ہے؟ او بسم اللہ، بسم اللہ۔ صحیح گل بنی ہوئی باؤ آصف ہو۔ بیٹھے نا یار، ویکھن دے کوئی فین نہ ودوا کسے نال، او تلو نا ٹوڑے تے بیٹھو۔ میں تاں نہ ٹیکی لا کے باؤ، گرے او باویں نہ سوکھا ہو باؤ۔ ویکھنا۔ گل سن۔ سارا سین۔ مچھیاں ویکھے نا؟ مچھیاں۔ جویں کوہستان دے ٹائم نہیں ہک دوئے دے مگر بھجدے۔ مچھیاں یا وچھیاں؟ مچھیاں چھڈیاں ہوئیاں نے وچ، اوہنوں ویہدا پیا۔ ہاں۔ اوہ تاں پانی ادوں تازہ دیویندا پیا، میں کیہا پانی چینج ہو جاوے نا، تے مڑ فریش رہندیاں۔ اساں کیڑا ویچنیاں، کھاون واسطے چھڈیاں ہوئیاں۔ چلو۔ تے جس دن دا کملیا تیرا گانا وائرل ہویا، مڑ سلام دعا توں ہی گیا ہے۔ کدی متھے لگ با نہیں، ہن وڈا بندہ ہو گیو۔ کی تینوں میں دساں تلے خان؟ ناں دا وڈا بندہ ہوں بس۔ آئے ویکھ لے، ہفتہ ہو گیا، اکو سوٹ اوئے، آیا ہویا۔ مینوں پتہ ہے ہن توں سادگی چ رہنا ہے، تیرے اے ٹی ایم شے ٹی ایم بن گئے ہوئے نو۔ اگلے دن میں تینوں بینک چ ڈٹھا نکلدیاں۔ او بینک چ میں اپنے پیسے نہ موں کڈھاون گیا ہویا۔ ہور؟ او میرے دوست دے اتھے کارڈ رہ گئے، او چاون گیا ہوں۔ توں اگے جاتا پیسے آ گئے، رکھاون گیا، چاون گیا ہونا۔ اچھا بیلی، تیرے نال صلاح کراں ہاں۔ کیہڑی؟ تینوں پتہ ہے بھئی میرا تیرے نال سکول لا دا جوڑ ہے۔ بالکل۔ توں سکول اچ پڑھدا ہیں تے میں کندھ تے کھلو کے ویہدا رہندا، مریندیاں وی تینوں پتہ ہی۔ ہاں، ایک واری مینوں ماسٹر نواز کٹیا، بینچ نال بنھ کے جو ماریا سو، اوئے ہوئے، اللہ جنت جا دے۔ میں اگلی راتی ویہدا بیٹھا ہوں تے جنبل منصور دا پروگرام۔ ہاں۔ اے ڈالراں دے چھٹے، 1000 والے نوٹاں دے چھٹے۔ مڑ میں ڈٹھا ہے قمر دا پروگرام، قمر نہیں، شاہ پور والا۔ اللہ پاک انہوں بڑی عزت دتی۔ اس دے وی اللہ پاک انہوں بڑا روئی دتو۔ اس توں بعد میں ڈٹھا ہی او کی روکھڑی سدیندے ہو؟ ذیشان روکھڑی۔ ذیشان روکھڑی یو کے گیا ہویا یار۔ او یو کے توں پروگرام کو نہیں کردا۔ اچھا، اوہدے اتے وی میں ڈٹھا چھوری جناب ڈالراں نوں ای چھنڈے مار رہیاں ہن۔ میرا تے دل اے بیلیا بنیا کھلے۔ میں تے ایک وچینا اتھوں گاں، گاں ویچ کے دو ترے پروگرام کڈھینا، تینوں پتہ ہے مینوں وی شوق ہے۔ تے ہک میں گل دساں۔ ہاں۔ تلو، توں ہے بھرا، اے نہ سمجھیں بھئی منافقت وے کردا ہے، ویندا پتہ نہیں ہتھ جوڑدا پیا ہے، کم نہ کریں۔ جے اگر تیرا ہک گانا گیا چل۔ ہاں۔ آ توں ڈھوراں دی کار باندا ہے، پٹھے کار باندا ہے، چار چھلڑ آ جاندے نے، اس توں جاسیں۔ یار میں۔ ہتھ دھو بہسیں، میتھوں کائے نہ پچھ، میں تاں نک تے کرایا ودوں۔ ہاں، مینوں پتہ ہے توں نکتا ہی ہونا ہے، تیرے کول روپیے رکھن دی ہن واہ کائی نہیں، پروگرام توں پروگرام ہوندے۔ بس صحیح، پر پیسے رکھن والا کوئی نہیں۔ میرے کول 1 روپیہ کوئی نہیں۔ او میں پیکج لواؤنا، ہفتہ ہو گیا میرا پیکج کوئی نہیں۔ آسو، میری گل سنو، ہر بندے نوں بندہ دا نہیں مریندا۔ مینوں تیرا پتہ ہے۔ مینوں نا توں ویندا پیا ہے، او بول سنا نا۔ پائی ودا ہے۔ مینوں نا او بول سنا جیہڑا قمر نے آکھیا۔ او وی سنا تے اے وی مینوں سناونا ای۔ ساڈے وانگوں سجناں دا نشہ ہوویا، ساڈی مجبوریاں دا پتہ ہوویا۔ تینوں ساڈی مجبوریاں دا پتہ ہوندا تاں اج ایہہ توں مینوں گلاں نہ کریں آ۔ ہلا، او اپنے والا گانا سنا کھاں بھلا۔ کیہڑا؟ میں اگلے دن سنیا تاں ہے، ٹریکٹر تے لگا ہویا۔ میں مجبور۔ ہاں، میں مجبور ہاں۔ چلو، تینوں اک عید دے حوالے نال بول ہوندا، اک سنا دیندا، کوئی عید آئی کھلوتی تے اگلے دن میں دسدا میرے حالات کی چلدے پئے۔ ہاں دوویں دید کیتے ہیں سکدے، ہے کروں عید کیتے ہیں سکدے، اساں دوواں دا رو رو، ہویں دا مکدا نور اے۔ ہائے ایدوں میں مجبور ہاں، ہائے اودوں او مجبور اے۔ گانا گا تاں میں بیٹھا تے تلے خان کی دساں۔ تیری میری مک گئی۔ کا گانا گایا، میں آپ بہوں مجبور ہاں۔ تیری میری مک گئی، سالے میرے دی شادی ہے۔ ہاں۔ اس شادی تے پروگرام توں ہی کرنا ہے۔ آیا ہی پروگرام واسطے ہم تلو، تے راہ تکاں پیا کہ توں پروگرام لئیں۔ پروگرام تیرا پکا ہے، لیکن اوتھے اک بڑا پٹاکا ہے، 4 گھنٹے گلوکار گاوندا ای بھائی۔ 4 گھنٹے توں گانا ای۔ مینوں تاں اکو گانا آندا، میں مجبور ہاں۔ 4 گھنٹے میں ایہو ہی گاندا رہساں؟ کوئی او پروگرام لے کے دے، جے کوئی 10-15 منٹ گاونا ہووے، اکو گانا کر کے نکل جاونا، یا پچھلے جھٹ توں کڈھاونا، مڑ تینوں بڑے دوہڑے ماہیے آندے۔ شروع توں تیں شوق ہے، مینوں تاں چا پٹکا کے ساریاں دا کیتا، مینوں تاں ایڈا خاص شوق ہی کوئی نہ۔ یقین کر، میں تاں ہن سوچی ودا ہم، بھئی آسو ہن جیہڑا ہے نا، او گڈی نہیں آئی، او فارچونر جیہی گھن کس دیندے نیں۔ میں گدے نہیں لا سکدا، توں فارچونر آہنا ہے۔ تے ایدوں اودوں پھر نہ، جس ویلے بیٹھا، خیر آیا؟ میں ویہندا یار، کوئی اچھا، بھئی فین نہ آ جا مینوں ویڈیو واسطے، تصویراں واسطے۔ تلو نہ ٹوڑے تے بیٹھو آ، سنگر دی ذات اے۔ اسی کیہڑا اتھے پیندے بیٹھے ہیں؟ ہلا آ، کوئی چاہ پانی تاں کر لا۔ آ جا۔ حقیقتاً گل کیتی۔ اوئے آ جا۔ باقی کوئی پروگرام دا کتوں حل کڈھا۔ پروگرام دا کر دے۔ رمضان مکا کھلوتا تے ماٹھا آ گیا بھکھ تے، تے ہن اے پیکج وی کوئی نہ۔ ہو سکے تے یار 200 روپیہ دے چھوڑیں، میں پیکج لوانا۔ چل، 200 دی کیہڑی گل ہے، ہور بچیا۔ چل ٹھیک ہے، آ جا۔ تروڑ آیا اے، تے ترس وی نہیں آیا، مینوں روندیاں چھوڑ آیا اے۔ ہن تک دی آ جاندا نا وپاری، تے اے چیز آندی۔ وپاری کوئی نہیں آونا۔ ہاں۔ کیوں؟ 3-4 دن رہ گئے نیں عید دے۔ ہاں۔ کپڑے میرے نہیں لویندے پئے۔ او بڑیے، حالت تاں ویکھ لا، اگلے دن تینوں میں ایہا گل ڈیرے تے سمجھائی آ۔ اج 6 دینہ پہلے میں تینوں گل کیتی تے اج کتنے دینہ ہو گئے؟ ہیں؟ تے مڑ کی ہو گیا؟ عید گزر جانی اے۔ اوئے کپڑے نویں نہ وی لئے تے عید گزر جانی اے۔ خون ویٹویا میرا تے ریٹ 3000 روپیہ ہویا کھلا۔ گزردی نویاں کپڑیاں توں علاوہ۔ پتہ نہیں تینوں کی ہے، روزانہ لاریاں تے رکھیا ہویا ای۔ اج تے کل، اج تے کل، اے نہ بھئی کہن تیرے کول میرے کپڑیاں جوگے پیسے کوئی نہیں ہن۔ ہے تاں نا نورو۔ ہاں۔ کسے دے آکھے آکھائے تے لگی کھلی۔ ہاں، صحیح گل۔ تینوں ہے کسے نا اے کپڑے والی پھلی تے لایا ہویا تے بے سوادی ساڈے گھر بنی ہوئی ہے دینہ رات۔ صحیح گل اے، صحیح گل اے۔ میں تاں ایہا، کوئی عید آ گئی ہے کہ ماڑے بندے آں، کوئی سوٹ دے دیو پاون واسطے، عید اسیں گزار لئیے۔ اے توں تاں ملنگی دے گھر دی نونہہ؟ جی۔ ہاں۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ بالی، میرے جیہڑے پائے ہوئے کپڑے ہوون، تیری عید گزر جاونی؟ چلو کوئی نہیں، گزار دیساں، ماڑے بندے آں، تینوں پتہ، میں لتھے ہوئے پا لئیے، عید تے گزر جاس۔ ٹھیک ہے۔ چلیں تے اوتھے تینوں کپڑے نا چا کے دیساں۔ جی۔ اینوں دو سوٹ میرے وی چا دیویں۔ ہاں۔ ملنگی پا لیسی۔ ٹھیک ہے بالی، گھر چلو، آندی پئی ہے تے تینوں چا دیندی۔ ٹھیک ہو۔ ہن پتہ لگ گئی کہ کچھ لوگ اچھا، ہن جیہڑا بندہ کپڑے منگے، او ہو ویندا بھئی کملا تے پاگل تے۔ نہیں ماہ نور، توں گل نوں سمجھیں۔ توں اے ویکھو بھئی جیہڑے تیرے لتھے ہوئے کپڑے پا کے وی خوش ہے عید گزارن واسطے، توں اس گل نوں سوچ کہ ایسے وی لوگ ہین نا۔ میں تینوں آکھیا ماہ نور، ایسے لوگ وی ہین جنہاں دا اللہ توں بغیر کوئی نہیں۔ تے توں گھر دے وچ بے سوادی نویاں کپڑیاں دی پائی ہوئی۔ یار جے انہاں نال وی عید گزار لئی آئی نا، تے میں کوئی مردا تھوڑا پیاں۔ مڑ زندگی دے وچ عیداں آ جاندیاں نیں۔ چلو بقرعید آ جاسی، میں اس تے چا لے کے دیساں۔ حالات ہمیشہ اکو جہے نہیں رہندے۔ تے جا، اوہنوں کپڑے چا کے دو سوٹ میرے وی دے تے اپنے وی دے، تے دعا کر کہ یا اللہ پاک، جیہڑے ایہو جہے لوگ ہن نا، انہاں نوں اپنے دروازے دے وچوں دے، انہاں نوں کسے دے منگن دی توفیق نہ ہووے، او کسے کولوں نہ منگن، کیونکہ یا مرن لگیاں منہ ڈنگا ہوندا ہے تے یا منگن لگیاں ہوندا ہے۔ چلو ٹھیک ہے، اوہنوں ویکھ کے نا میرا وی دل بدل گیا کہ میں نا اپنے پہلے کپڑیاں اچ نا عید کر لیساں، کجھ نہیں ہوندا۔ ٹھیک ہے؟ بڑی مہربانی۔ ہن تیرے کول نہیں منگدی میں۔